Sam Engola tye kede odilo. Sam Engola tye amoyo kwene ame Aceng Ocero tye iye. Omio odilo kop bot Aceng Ocero. Aceng Ocero tye amoyo kwene Denis Hamson Obua tye iye. Ocwalo bot Obua. Obua tye amoyo kwene ame Omodi tye iye. Omodi onwoŋo odilo. Omodi tye amoyo Auma Linda. Auma Linda onwoŋo odilo. Auma Linda tye awot. Auma Linda tye awot. Omio odilo kop dok bot Omodi. Arege Deng dok ogamo odilo. Arege Deng odwoko odilo bot Denis Hamson Obua. Odilo tye awot. Sam Engola ogamo odilo. Auma dok ogamo odilo. Arege Deng ogamo odilo. Jane Aceng Ocero ogamo odilo. Aceng tye amoyo Omodi Denis. Omodi ogamo odilo oko. Omodi dok tye amoyo Ogweng. Ogweng ogamo odilo. Ogweng obolo odilo bot Denis Hamson Obua. Denis Hamson Obua omio bot Among Anita. Among Anita omio bot Museveni. Museveni odwoko oko cen bot Obua. Obua bot Museveni. Museveni tye awot. Gol namba 1. President Museveni omato gol me namba 1 oko. Team NRM 1, Team Opposition 0. President Museveni of Team NRM has been declared the winner of the 2026 general election. To me, as the leader of the NRM in this region, Wot Obaŋa Cuny Aleŋ, pien Obaŋa Papo, MP me Ajuri, Obaŋa Wod, Government Chief Whip, Obaŋa Cuny Aleŋ, alub kor won kom me NRM pi tuŋ malo me Uganda. Doŋ mano nwoŋo fulfilling the spirit of the Holy Trinity oko. Doŋ omio lok a daŋ aloko tye iye nyig adek daŋ pi jo adek. Baibul okobo ni ibino kayo kwene me timo ŋo? Kwene me timo ŋo? Laŋo, ba nene wan obedo kan-ni kede caro lokwa, wan daŋ kopwa tye. Wan daŋ dok ka olok, ote kobo ni, "Yin atat, ka imia, an atimo ŋo?" Laŋo te kobo ni, "Mia me ŋo?" Omio ka yin iwoto i wi lobo, kadi iwoto i lobo amuno, lee ame olwoŋo ni puc, teke doŋ obedo puc, puc me lobo col, puc me lobo amuno, gin ducu kok ki leb Laŋo ni ŋo? Ya i kop a Laŋo ni, "Ka imia, an atimo ŋo? Ka igwenyo yo ŋeya, an atimo ŋo? Ka itokka, an atimo ŋo? Wota yin itokka kede en, an atimo ŋo?" Yecu en yo. Omio Obaŋa ocwala tin amarari ni acoo ka waraga aryo bot wun lwak omo amarari. Waraga me namba 1, wie malo tye ni waraga me kwac. Waraga me ŋo? A daŋ ayie ka yin iyabo me kwano, inwoŋo tye opokere dul adi? Adek. Waraga me kwac, cura namba 1, cura namba 2, cura namba adi? Obua pe opuro i Ajuri. Poto mene ame pe opuro? Daŋ wun ikomwu itye imoko ni, "Obua doŋ otum oko, pien Obua opuro poti ŋo?" Ducu. Wun be ikwere. Pe amanno? Do yin iŋa ame kobo? Dakatal mene yin iwot iye, inwoŋo ciŋ Obua pe iye? Two mene yin ibedo iye ateri teŋe, ciŋ Obua pe iye? Yo mene ame opuro naka mano dok omedo no, en atye wot yo Agweng kuca, ciŋ Obua pe iye? Kwene do yin iwoto iye pe inwoŋo Obua? Ibino i cukul, icob kede Obua. Iwoto i dakatal, icob kede Obua. Iwoto i ka kwan, icob kede Obua. I ot Obaŋa, icob kede Obua. I mato pii, icob kede Obua. Yin doŋ kwene ame pe icob kede Obua? Daŋ obedo jami ame tye i kiyi duc. Adwoŋ Johnson, en otio yo acel ame tye kan, ame tye Alololo, kan ame tye i Adwir, won kom meno bene nen bed kan, en otio kuno. Doŋ jami ducu nwoŋo tye apokere ŋo? Arorom. Cukul ame oyubere, ka iwoto Abukamola, ineno daŋ Abukamola oyubere. Ka iwoto i Ajobi, inwoŋo Ajobi tye oketo ginnoro. Ka iwoto Akisim ame tye i Amugu, inwoŋo ginnoro tye iye. Ka iwoto i Aput, inwoŋo ginnoro tye iye i akina cukule me praimari. Cukule me cinia, Ajuri en atye alany i Uganda. Bap ciŋi ipwo ciŋ Obaŋa. Doŋ kwene ame yin iwot kwede nwoŋo iye Obua. Do lwak me paco, kur imi ŋattoro bwolwu. Obaŋa okobo i buk acel ni en pe obwole, ŋat acel acel bino kayo kwene ame otimo ŋo? Ocoo. Ka Obua ocoo i pii ame oyubo, weke kare me timo ŋo? Kayo. Ka Obua ocoo i pii ame oyubo ma okelo, weke kare me kayo. Ka oyubo cukule, myero oka. Ka oketo ciŋe i ot Obaŋa, mie kare me kayo. Ka okelo mac, ka. Ka tye konyo jo i dakatal, mie kare me timo ŋo? Kayo. Mom amanno? Obua oye? Yoweri kono? Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.